Rajirao, mamarao, babarao, nagarao, malarao, nisi khrip khe ang welcome khlailadu ebo mini thai khaja dai channel ha. Dini nisine video labu phaikha. Kemana lailai niya kisa different video. Kela phai video khe nai na buni awana sanglai. बाजार जाने का टेंशन नहीं, बच्चों के एग्जामों का टेंशन नहीं, हस्बैंड के टिफिन का टेंशन नहीं। देर तक का सो के उठो तो हस्बैंड चिल्ला रहे नहीं और रिश्तेदार घर पे आ रहे नहीं। ऐसा पहली बार हुआ है। Lockdown jaba khrip thane profit jada uthaiba jabukha housewife buthu. Video nukha, nunana nisi mithikha. Mane masi tension lamane tension nung girikha do. Mane bazar thangmane bo tension giri, basai ba thangma dojo jikha thangla dong. Ode ansarao ko school haima nangya. Thambo khere khere jirikha jadu. Na bede. Khrip bo nukha je Narendra Modi mane light out thiba ode buni ko ekdin sanga adlen thiba mane gonti dolai thi thikabo ilele dolai mane sani naidu. Aru Dua minute do khrip bo lockdown jalai dong, khrip bo jani no no dong. Buni ni auna jetia lockdown khulima buni auna ili jama thi thi do kabo, oli dada, khrip bo nisi kabo dada oli de. Nisi video kam jogor gede please channel ko subscribe khlai, video ko like, share, comment khlai. Ode sere sere subscribe khlai ga buske ang dhonyobad, ani khane phang thank you dadu. Ode du sere subscribe khlai thank you. Gede please channel ko subscribe khlai, video ko like, share, comment khlai.